Sisimiut TV isiginnaarpat marlunngornermi januaarip 22-ani 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni Kangerlussuaq sammissavarput. Sapaatip akunnerata naanerani Kangerlussuaq pisortatigoortumik Sisimiut Kommunianit tiguneqarpoq kommunalbestyrelsimi ilaasortat atorfillillu Kangerlussuarmiinnerisa nalaanni. Tamanna suleqatitta Sivert Olsenip aallakaatitassiaraa, tassalu taanna unnuk manna takutinniagaarput. Politikerit aammalu innuttaasut Kangerlussuarmiut oqaloqatigineqassapput. Isiginnaarluarisi. Januaarip aallaqqaataaniit 2002 Kangerlussuaq Sisimiut Kommunianut nunaqarfinngortinneqarluni ilanngutitinneqarpoq. Pisortatigoortumillu Sisimiuni kommunalbestyrelsip peqataaffigisaanik januaarip 18-ani, 19-ani, 20-anilu assigiinngitsunik iliuuseqarnikkut malunnartinneqarluni. Tallimanngorneq januaarip ulluisa 18-iat Kangerlussuarmi nunaqarfimmi aqutsisut allallu pisortaqarfinni sulisut kommunalbestyrelsi peqatigalugu ataatsimiittaqattaarnerit ingerlanneqareermata unnukkut innuttaasunik ataatsimiititsineqarpoq. Borgmester Hermann Berthelsen tikilluaqqusereernermi kingorna naatsumik innuttaasunut nassuiaateqarpoq. Ilisimaneqartutut Sisimiut Kommuniat januaarip aallaqqaataa 2002 alliallappoq, taamaalilluni Kangerlussuaq Sisimiut Kommunianut aamma atalermat. Tassunga tunngatillugu piareersaatit assigiinngitsorpaalussuit ingerlanneqarsimapput, nunaqarfinni taamanikkut taaguuteqartumi borgerrådimi suleqatigiiffigineqartut Sisimiut Kommunianinngaanniit aamma Namminersornerullutik Oqartussaninngaanniit. Nunatarlu eqqarsaatigalugu aamma Maniitsup Kommunianinngaanniit peqataasoqarsimavoq. Novembarimi ukioq 2000 Namminersornerullutik Oqartussat Inatsisartut akuersissutigivaat aalajangerpaat ukioq mannaminngaanniit Kangerlussuaq Sisimiut Kommunianut atalissasoq. Piareersaatillu aatsaannguaq taasakka inuttalersorneqarsimasut taakkunanngaanniit piareersarneqareermata tamanna ullumikkut ulluni makkunani piviusunngorlugu ingerlattussanngorparput. Kangerlussuaq ukiorpassuit nunaqarfittut imaluunniit illoqarfittut imaluunniit qanorluunniit taassallugu nalunartutut mittarfeqarfittut taagorneqarsimavoq. Januaarip aallaqqaataani Kalaallit Nunaanni pissutsit aallaavigalugit nunaqarfittut kommunimut nalinginnaasumut atasutut ingerlalerpoq. Innuttaasut pisinnaatitaaffii, innuttaasut pisussaaffii sinerissatsinniittut tamaasa assigalugit Kangerlussuarmi innuttaasut aamma pisinnaatitaaffeqalerput. Aallartinniarneq assigiinngitsualunnik ajornartorsiuteqarsinnaagaluartoq isumaqarsimavugut pissusissamisoortoq aallartinnissaq. Kinguarsaqattaaraluaruttami ajornartorsiutillu ataasiakkaat tamaasa assigiinngitsut iluarsiniaqqaarlugit ingerlaniaraluarutta taava oqartoqarsinnaavoq taamani Kangerlussuaq qaqugu kommunimut atalissagami. Taamaaliornitsigut ajornartorsiutaasinnaasut ilisimasimanngisagut aammalu ilisimasinnaasagut iluarsiartuaarnissaat naammagittarluta atussavagut. Taamaattumik nunaqarfimmi aqutsisut aallartiarniassammata suli Sisimiut Kommunianut atalersimanngikkaluartoq Kangerlussuaq juunip aallaqqaataani nunaqarfinni aqutsisunik qinersisoqarpoq borgerrådimi taaguutilik atorunnaarluni. Innuttaasullu tamarmik oqartussaaqataanerat taamaalillugu pissusissaq periarfissaq sioqqullugu maani aamma atuutilertinneqarpoq. Taannalu suli sioqqutilaarlugu aprilimi kommunalbestyrelsimut qinersinermi aamma Sisimiut Kommuniani innuttaasutulli innuttaasunngortussatulli Kangerlussuarmiut periarfissinneqarsimapput kommunalbestyrelsimi aamma qinersinissaminnut qinigaasinnaanissaminnullu. Qujanartumillu kommunalbestyrelsimi qinersinerup aamma takutippaa Kangerlussuarmiumik aamma qinigaasoqartoq, taannalu nalunngilluarassiuk annertunerusumik oqaluuserissanngilara. Kangerlussuup nunaqarfinngortinneqarneranut innuttaasut annertuumik malugeqqaagassaat tassaavoq akileraarut. Ilissinnut toqqaannartumik malunnarnerpaavisimassaaq akileraarutit qaffarujussuarnerat. Inuiaqatigiinni pisussaaffiit taanna pingaarnerpaartaasa ilagivaat. Annertoorujussuarli naatsunnguamik oqaatigilara. Sisimiut Kommuniani isumaqarpugut akileraarut 5 procentimik qaffaraluartoq, innuttaasunut maani najugaqartunut aningaasat utertussat pissusissamisut nalinginnaasumik kommunit ingerlatsineranni nunaqarfiup ingerlatsinerani atugassat innuttaasunut tuttussat annertunerujussuussasut. Kangerlussuarmi innuttaasut ilaat akileraarnerulernissaminnut qanormita isumaqarpat? Tassa nuannequtaavoq soorlu aamma taakkua akileraarutit qaffanneri nalunnginnatsigu maani nunaqartunut iluaqutaasartussaasut. Taanna ataatsigut aamma manna mittarfeqarfiugami soorlu uagutsinnut avataaniillu tikittunut allanalaartarami. Soorlu nunaqarfimmiinnikuugama aamma uanga Sarfannguaniinnikuugama pissutsit sungiutereerlugit Sisimiuniinnikuullungalu illoqarfimmi Maniitsumilu sungiutereerlugit, soorlu nunaqarfiit isumassugaannaat tungaatigut. Maanga pigama ippinngiasuuteqarsimavunga pisiniarfitta nioqqutissaataasa akiinut. Soorlu tamakkua anigornialissagatsigu massakkut nuannaarutigaakka aamma assigiinngitsut. Tassami soorunami uagut ila akileraarutigut neriuppunga aamma soorunami aamma taama oqaatigereerpaat Kangerlussuarmi tuttassasut taavalu aamma atuarfeqarfiit, fritidshjemmikujuit tamakkua eqqartorneqarput aamma tamakkua neriuutigeqaagut aamma tamakkua pinngortinneqarumaartut. Sanaam pinngortinneqassapput soorunami taamatut neriorsuutigivaat. Kisianni una meeqqat massakkut soorlu fritidshjemmit isigivaat halliutigalugulu timersortarfissuartaanga. Fredaarmi taaneqartartumik peqaraluarpoq kisianni sivikitsuararnermik ammasarmat. Taava neriuppunga tassa. Neriuutigaara uanga aamma eqqissilluta aamma timersortalerniassaat soorunami ajoqutaanngikkaluarput meeqqat. Eqqissilluta timersortalerniassaat tamakkua meeqqanut sukisaarsartarfiit sananeqassasut akileraarutitsinni. Soorunalimi malunnassooq. Kisianni neriuppunga taakkua oorit akiliutigut uatsinnut iluaqutaassasut Kangerlussuarmiunut. Akileraarutit qanoq innuttaasunut atorneqarnissaat borgmester Hermann Berthelsenip nassuiaateqarfigai. Akileraarutisi ukua sumut atortussaagisi? Innuttaasut qinigaasa pisussaaffiisa pingaarnerpaat ilagivaat innuttaasut aningaasaataat innuttaasut isumaat aallaavigalugit atorneqarnissaat. Toqqaannartumik ingerlatsinermut immikkut naatsorsuutit takuneqarsinnaasut oqaaseqarfigilaarlugit imaapput: Qinikkanut aningaasartuutaasussaassapput 150.000-it missaani. Sulianut assigiinngitsunut 400.000-it. Ikaartarfinnut, aqqusinernut, majuartarfinnut assingusunullu tamakkununnga 1,2 millionit. Aputaajaaneq maani 500.000-inngooq naleqassaaq. Illoqarfiup nunaqarfiup eqqiluitsinneqarneranut 190.000 kronit atorneqassapput. Qatserisartoqarnermut, tassa kommunip qatserisartoqarnermut mittarfeqarfiit isumaqatigiissuteqarfigivai, imaluunniit oqaloqatigisimavai, taakkulu kommuni sinnerlugu aamma mittarfimmi pisussaaffimmi saniatigut ingerlasussaapput. Taamaakkaluartoq kommunip aningaasartuutigissavaa 1,1 millionit. Assigiinngitsualuit taanngikkaluarlugit aamma meeqqanut susassaqartitsiniarnermut meeqqanut inuusuttunullu soorlu paaqqinnittarfeqarnernut 2,5 millionit atorneqassapput. Meeqqat inissittariaqalersimasut allatullu ajornartumik ikiortariaqartut immikkut 135.000-inik akeqassapput. Kangerlussuarmi inuttut ikiuinermut atorneqartussaapput 200.000-it missaanni. Suliffissaqartitsiniarnermut siuarsaatit annikitsunnguugaluarput 30.000-iussapput. Utoqqarnut isumaginninneq tassa utoqqaqarpallaanngikkaluarpoq maani, taakkununnga 90.000-it missaat atorneqartussaapput. Atuarfeqarneq 4 millioningaannik kommunimut akeqartussaavoq. Sunngiffimmi sammisassaqartitsineq 140.000-it missaanni. Atuakkani atorniartarfeqarneq 60.000-it missaanni. Qaammarsaanermi taaneqartartoq kulturikkut siuarsaaniarneq. Kulturikkut siuarsaaniarneq qaammarsaaneq 300.000-it missaanni. Tassa ingerlatsinermut toqqaannartumik atorneqassapput 11 millionit missaanni. Taakkulu saniatigut konto 11-mi taaneqartartoq allaffissornermi toqqaannartumik Kangerlussuaq akissaajaataata iluaniinngillat, kommunip sulisuisut nunaqarfinni pingasuusuni illoqarfimmilu sulisui ataatsimut suliffeqarfittut atortussaagamik. Assersuutigalugu taalaarsinnaavarput taanna kommuni allattoqarnikkut ingerlatsivissaa 1,2 millionit missaanni aamma aningaasartuutaassaaq. Kommunit akisussaaffiisa ilagivaat iliveqarfeqarneq. Nunaqarfiit nalinginnaasutut soorunami aamma maani iliveqarfiliortoqassaaq. 100.000-inik aningaasartalersimavarput soorunami sumiinnissaa qanoq isikkoqarnissaa tunngavigalugu kusanartumik taanna neriuppunga aamma naammassineqarumaartoq. Taassuma saniatigut kommuni sulisuisa pisortassaata illussaa 1,5 millionit tungaanut akilik sananeqarpoq. Kangerlussuarmi maani inissialiussaagut Namminersornerullutik Oqartussat akuersitereerpagut Inissiat 20-t sanassallugit aningaasartuut 60 40 procentimik taaguutilik aallaavigalugu. Tassa uagut 9,5 millionit missaanni akilissavagut. Inissiat 20-t ukiut marluk missaat marluk pingasut ingerlaneranni inerneqarnissaat neriuutigissavarput. Taava taakku saniatigut inissaqarneq eqqarsaatigalugu B-668, taavalu B-669, qaquguugaluarnersoq aqquserneq ateqalerpata taajuminarnerusussat immaqa uagutsinnut. Taakkua katillugit 7,3 millioninik nalillit aamma iluarsaanneqassapput kommunip aningaasartuutitassai, tassalu 40 procentia. Taakku saniatigut Namminersornerullutik Oqartussat 60 procentimik akiliuteqassapput. Tassa sanaartorneq annertoorujussuaq tamaani ingerlanneqassaaq. Taamaalilluni sanaartukkat Kangerlussuarmi kommunip tamakkiisumik imaluunniit illuliorneq eqqarsaatigalugu 40 procentimik akiliiqataaffigisai 2002-mi kommunimut 21 millionit missaanni naleqassapput. Taamaalilluni sanaartukkat katillutik, taamaalilluni sanaartukkat ingerlatsinerlu katillugu missingersuusiorsimavarput 2002-mut 32 millioninik naleqassasoq. Kisitsisit aatsaat taamak immaqa annertutigisut ilissi nammineq akilikkassinnik 2002-mi ilissinnut toqqaannartumik utertussanngorput. Innuttaasunik ataatsimiitsinermi annertungaatsiartumik paasiniaallunilu oqallittoqarpoq. Aqaguanilu arfininngorneq 19. januar ualikkut innuttaasunut kaffillertoqarnerata nalaani Kangerlussuup Sisimiut Kommunianut ilanngutitinneqarneranut ilisarnaatissamik tunniussisoqarpoq. Taamatut Kangerlussuup Sisimiut Kommunianut atalernerani nalliuttorsualaarnerit ippassarli aallartinneqarneranni ullumikkut aamma innuttaasut kaffisoqatigiinnissaanni tamassi tikilluaqqutsoorpassi. Kangerlussuup taamatut Sisimiut Kommunianut ilanngukkiartuaarnera oqaluttuarissanngilara, kisiannili maannga massakkumiit siumut isigaluta Kangerlussuup ineriartortinneqarnissaanut tunngassuteqartut sammissagatsigit. Jeg vil byde jer velkommen i forbindelse med, at Kangerlussuaq er kommet sammen med Sisimiut Kommune. Jeg skal ikke nævne alt det forhistorie, der findes om historien bag. Vi skal se fremad, sådan at vi kan gøre vores til alle sammen, at Kangerlussuaq og Sisimiut Kommune kommer til at arbejde godt sammen fremover. Kangerlussuarmi nunaqarfinni aqutsisut isumaqarpunga taakku aamma immikkut pilluaqqusariaqarlugit. Tassami Kangerlussuup oqaluttuarisaanerani siullermik borgerrådeqarsimaneq atorunnaarluni massakkut nunaqarfimmi aqutsisunik ingerlatsisoqalersimavoq, taamaalillunilu Kangerlussuarmi innuttaasut oqartussaaqataanerat annertoorujussuanngorsimalluni Kangerlussuarmilu innuttaasut aningaasatigut akileraarutigisartagaat aamma innuttaasut maani qinigaasa taamaalillutik aquttussanngorpaat. Jeg synes, at det er på sin plads at ønske borgerrådet i Kangerlussuaq tillykke. Tidligere var der et borgerråd, nu er der et bygdebestyrelse, og dermed er medindflydelsen på Kangerlussuaq drift væsentligt forøget, hvad angår borgernes medbestemmelse, og ikke mindst, hvilke opgaver og ting, som borgerne ønsker, skal betales gennem skattebilletten. Ullumikkut kaffisoqatigiinnitsinni isumaqarsimavunga pissusissamisoortoq Sisimiut ilisarnaataat, tassalu erfalasoq Kangerlussuarmi aqutsisut siulittaasuannut tunniutissallugu, taamaalillugu pisortatigoortumik nalunaarutigineqarsinnaasunngorlugu Kangerlussuaq Sisimiut Kommunianut atalersoq. Jeg synes, det er på sin plads, at jeg i dag under det her kaffemik kan overdrage Sisimiut Kommunes flag, symbol på, at Kangerlussuaq og Sisimiut kommer til at være under samme kommune, til formanden for bygdebestyrelsen. Jeg vil gerne bede Fritz om at komme herover. Tassa una tunniussassarput tassaavoq allaffeqarfimminni erfalasulerfittaarunik, taamaalillugu ullut tamaasa erfalasut qullarneqartarnerattut qullartagassaat. Det her, jeg giver, det er et flag, som vil blive sat op, hejst op, hver gang dagen begynder. Det vil sige, på hver arbejdsdag, der er i alle ugens dage. Det håber jeg så, at det kommer til at ske, når de får deres flagstang, i særdeleshed i forbindelse med servicecenteret kommer i brug. Tak. Okay. Vi skal lige se. Tak. Taavalu aamma allaffimmi takuneqarsinnaajuaannartussaq nerrivioqqaani aamma erfalasorineqartussaq aamma tunniutissavara. Jeg vil også give et vimpel, som kommer til at stå på kontoret, også til Fritz. Ja. Det er... Er du færdig her, Magnus? Er du færdig? Jeg vil gerne takke borgmester Hermann Berthelsen og Sisimiut by Kommune for det flotte flag, vi har fået, og for vores vimpel. Vi vil behandle flaget med respekt, og vi vil hejse det forhåbentlig fem arbejdsdage om ugen. Uagut taava tungaatinngaanniit Sisimiut Kommune aammalu borgmesterip oqaasianut qutsaviginiarpagut. Tunissutisi ullut tamaasa sulinerup nalaani eqqaamallugit ataqqillugillu erfalatittarumaarpagut. Vi i bygdebestyrelsen og borgerne i Kangerlussuaq er glade for, at kommunen har ønsket at markere dagen i dag under lidt festlige forhold, samtidig med, at der har været en række arbejdsmøder. Nuannaarutigaarput Kangerlussuup taamatut illoqarfimmut Sisimiut Kommunianut atalernerani Sisimiut Kommunianinngaanniit qanoq iliuuseqarniartoqarsimammat ullullu ukua atorsimagatsigit ilaatigut ataatsimiittarninnut allanullu sulinissamut tunngatillugu oqaloqatigiittarnermut. Bygdebestyrelsen ser frem til et godt samarbejde med Sisimiut Kommune fremover, og det er godt at lære hinanden at kende, og det synes vi efterhånden, vi er nået frem til et godt kendskab. Som jeg også har sagt tidligere, så er bygdebestyrelsen, de stiller jo nogle krav, og vi er fornuftige, hvad skal man sige, kritiske over for nogle af tingene, og det vil vi blive ved med at være. Nuannaarutigaarput uagut nunaqarfimmi aqutsisuninngaanniit taamatut iliuuseqartoqarnera aammalu oqaatigerusullugu uagut tungaatinngaanniit assigiinngitsut eqqarsaatigalugit assigiinngitsutigut isummersortarnerput nunaqarfimmi aqutsisuninngaanniit ilaatigut immaqa isornartorsiornertut nipeqalaarsinnaagaluartut kisianni ajunngitsumik tiguneqartarneri nuannaarutigilluinnarparput aammalu qularinngilarput taamatut ingerlajuarnissarput. Vi er dog helt sikre på, at det er en helhjertet proces, der er sat i gang, hvor der er to partnere, der arbejder sammen mod et fælles mål om at udvikle Kangerlussuaq. Kangerlussuup siunissaa eqqarsaatigalugu suliniarneq pitsaasumik aallartittoq kissaatigaarput aamma neriuutigilluinnarparput. Nu er det sådan, at når man kigger i lokalet her, så står der også nogle repræsentanter fra Maniitsoq Kommune. Det er jo sådan, at der er sket det, at grænsedragningen mellem kommunerne er blevet flyttet. Aamma maani peqataasut takusinnaavakka ilaatigut Maniitsup Kommunianinngaanniit peqataasoqartoq. Tassami aamma imaattoqarmat Kangerlussuarmi killeqarfiup allanngornissaa isumaqatigiissutaanikuummat. Den forhandling, der er foregået, den er foregået på en meget smuk måde, og man er blevet enige om den fremtidige placering af kommunegrænsen. Og vi har før takket Sivert Heilmann, og nu er Jørgen Wæver Johansen også til stede her, kommunaldirektøren, for nogle gode møder omkring det. Taamatut isumaqatigiinniarnerit kusanartumik torersumillu kommunit akornanni ingerlanneqarsimapput. Aammalu siusinnerusukkut oqaloqatigiittarnerit eqqarsaatigaanni ullumikkut takusinnaavara borgmesteri, Maniitsup borgmesteria maaniittoq. Aammalu Vetterleini kommunaldirektøriat aamma maaniittoq. Oqaloqatigiittarnitsinnut kusanartunut qujassuteqarfiginiarpakka aamma taakku. For at markere det, så har vi til aftens fyrværkeri anskaffet os fire ekstra raketter. Dem vil vi prøve på at pege over mod Maniitsoq, og så fyre dem ind over kommunegrænsen, den gamle kommunegrænse, som en hilsen til jer. Taamatut pisoqarnera takussutissinniarlugu unnugu qummoortarnissamut qummoortunik sisamanik immikkoortitsisimavugut, taakkulu sapinngisarput atorlugu Maniitsup tungaanut aallartinnissaat eqqaamaniarumaarpoq. Med disse ord så vil jeg slutte nu og håbe, at I alle møder op i aften til lokal musik i klubben og får en god og hyggelig aften ud af det. Tak. Taamatut oqaaseqarlunga neriuutigissavara unnugu tamassi sapinngitsut klubbimut nipilersortartugut atorlugit qittannissarsuarmut takkukkumaartusi. Qujanaq. Og jeg må lige tilføje, at vi har jo også en dag i morgen, og klokken 10 er der gudstjeneste i kirken, og der er I selvfølgelig alle sammen også velkomne. Eqqaalaassavara aamma soorunami aqagussaqarmat aqagulu qulinut naalagiartoqartussaavoq, pisinnaasullu tamarmik tikilluaqqusaajumaarput. Aluu, siullermik tamassi, aamma januaari suli naanngimmat ukiortaami pilluaritsi. Hallo alle sammen. Januar måned er endnu ikke slut endnu. Derfor et godt nytår til alle sammen. Nuannaarutigaara Maniitsup kommunalbestyrelsia sinnerlugu Sisimiut kommuniata maanga aamma Maniitsup kommuniani aallartitatut qaaqqusinnaammatigut, direktørilu. Det er en meget glæde, at Sisimiut Kommune har indbudt os til at være ved denne højtidelighed. Aamma oqaaserpassuit aninneqartarsimapput manna Kangerlussuaq pillugu, tassami aamma uanga nammineq politiusimasutut taavalu aamma kommunalbestyrelsimi ilaasortatut borgerrådit assigiinngitsorpassuit 1970 ingerlanerani 80-ikkut, 90-ikkut aammalu manna tikillugu assigiinngitsut suleqatigisarsimagakkit. Taamaattumik aamma pilluaqqukkusussavakka Sisimiut Kommunia manna Kangerlussuaq nunaqarfittut pigilermassuk januaarip aallaqqaataani. I tidernes morgen har vi ofret en hel masse ord. Vi kan eksempelvis komme helt tilbage i 70'erne, 80'erne, og hvor vi har på en lang række møder holdt med det daværende bygderåd, Borgerråd. Eller borgerråd, undskyld. Tassa nalunngilara maani qangarsuarli aamma sinerissaminngaanniit assigiinngitsuni maani sulisoqartuartoq. Aamma nuannaarutigilluinnarpara maani tikillugu Maniitsormiorpassuit maani sulisarmata, alaajaatsorsuupput, taamaattumik aamma Sisimiormiut iluaqutigiuassavaat. Der er jo mange, som stammer fra de andre forskellige steder fra kysten. Mange, der arbejder herinde. Og jeg mener også, at der er en del, en ret stor del af dem, der kommer fra Maniitsoq og håber på, at de vil give den styrke, som Sisimiut Kommune har behov for. Nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuata oqaatigaa kommunip killeqarfiata ilaata taassuma tunniunnissaa pisussaasoq imaluunniit pisimasoq aamma oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlasimasoq, ilumut taamaappoq. Tassa isumaqatigiissimavugut manna aamma Sisimiut kommunerilerpaat imeqartariaqarmat aamma imeqarfik aamma killeqarfigisatta iluaniittoq, taanna Inatsisartuni upernaamut aalajangiivinneqartussaavoq, aalajangiivinneqareerpallu tassa qularutissaanngitsumik akuerineqartussaavoq, akuerineqarnissaa inassutigineqareeramik Maniitsup Kommuniata Sisimiullu kommuniisa akuersissutigisaanik killeqarfiup allannguallatsinnera, taanna nuannaarluta aamma oqaaseqarfigereeratsigu nuannaarutigalugu aamma tunniutereerlugu oqaatigisinnaavarput. Som tidligere nævnt af bygdebestyrelsesformanden, har vi også afholdt møder, hvad ændring af grænsedragning angår. Indtil nu kan vi i hvert fald fra Maniitsoq Kommune sige, at vi med glæde har deltaget i de møder, og det oplæg, som begge kommuner, Sisimiut og Maniitsoq Kommune, har sendt til hjemmestyret, håber vi, at landstinget til deres forårssamling sætter blå stempel på. Suleqatigiittuarnissamik neriuuteqarlunga aamma nunaqarfinni aqutsisut siulittaasuat uanga tunissuteqarfigilaarusuppara Maniitsup Kommuniani ilisarnaatinnguamik aammalu kaffisorumaguni, tiitorumaguni aamma tassa taakku aamma tunniutilaassavakka. Siunissami ajunnginnerpaanik kissaallusi pilluaqquassi, minnerunngitsumik borgmester Hermann Berthelsen, Sisimiut Kommunia tamanna nunaqarfittut pigilermat pilluangaaritsi tamassi Sisimiormiullu. Jeg vil gerne slutte, overrække en mindre gave fra Maniitsoq Kommune til bygdebestyrelsesformanden og samtidig ønske Sisimiut Kommune og håbe på et fremtidigt fortsat godt samarbejde mellem de to kommuner. Stort. Tak. Det er vores. Der er seks kaffekrus. Den kan du også beholde. Den der, den kan du beholde. Det er vores. Det skal være. Så er vi i Maniitsoq Kommune. Har du også en gave? Jeg skal lige sige tak. Jeg vil lige sige tak. Ja, jeg vil gerne sige tak for gaven fra Maniitsoq Kommune. Og jeg kan kun sige, at jeg er enig med Sivert Heilmann om, at vi har haft et godt samarbejde. Også før min tid i den gamle, den gang, der hed Borgerrådet tidligere. Og vi ser også frem til, at vi i mange år fremover kan mødes om forskellige fælles ting. Der er jo stadigvæk noget, der hedder Fagomet-samarbejdet. Tak. Taava uagut Sisimiuni Inuit Ataqatigiit gruppianinngaanniit aamma Kangerlussuarmiut pilluaqqorusuppagut Sisimiut Kommunianut ilaalernerannik. Taavalu aamma kissaatigisimagaluarput tunniussaqalaarniarluta tassa pingaartitarivarput inunnik ilisimatitsisarnissaq taavalu aamma massakkut aatsaat ilisarinialeratta ilisaritinnissarput pingaartillugu tunissutissatsinnut eqqarsarsimavugut. Neriuppunga suleqatigiilluarumaarluta aamma kikkut saaffigisinnaanerisi tassuunakkut aamma ilisimanissaannut pingaartillunga taamaalilluni aamma paasissagassiuk Kangerlussuarmi politikkikkut sulinermi arnanik suleqataaqat sulisoqarnissaa qanoq pingaaruteqartigisoq. Vi vil gerne fra Inuit Ataqatigiits kommunegruppe give en lille gave til beboerne i Kangerlussuaq, og vi vil gerne byde jer velkommen til Sisimiut Kommune. For os er det vigtigt, at vi giver orientering om, hvem man kan samarbejde med, og fordi vi ikke kender hinanden så godt, så vil vi gerne overrække det her gave, så I også ved, hvem I kan henvende jer til. Klogt. Tak. Ja. Oha. Er der spærretid? Jeg vil gerne sige tak for dette politiske indslag på en upolitisk dag, men vi vil da prøve at sætte det op et eller andet sted i servicekontor. Jeg ved ikke, hvor det bliver. Det bliver nok ikke ved receptionen eller ved skranken, men vi kender jeres adresse. Tak. Tassalu Kangerlussuaq pillugu Sivert Olsenip aallakaatitassiaa Frederik Josefsenimit katersorneqartoq. Politikerit innuttaasullu tassani oqaloqatigineqarput, tassa sapaatip akunnerata naanerani Kangerlussuup Sisimiut Kommunianut pisortatigoortumik atalernera tassani sammineqarluni.